गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्य सु खः? नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब। नेपाल संवत् 1145, अथे धइगु नेपाल संवत् 1145 थिंलाथ्व चौथि। नेपाल भाषा ख्यःया प्यंगः थां मध्ये छगः थां, नेपाल भाषाया गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्यया 168 क्वःगु, अथे धइगु 168 क्वःगु बुदिं। गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्ययात नेवाः ख्यलं सदां लुमंकातःगु दु। गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्य सु खः? वय्कःया म्हसीका थन न्ह्यब्वया। नेपाल भाषा साहित्यया पुनर्जागरण कालया नांजाःपिं महारथीपिं मध्ये दकलय् थकालिम्ह महारथी गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्य खः। थ्वय्कःया जन्म नेपाल संवत् 978 थिंलाथ्व चौथि खुन्हु येँया ओमबाहा नहबही त्वालय् जूगु खः। मचाबलय् पुजापाठ व जय्माः ज्यायात गाक्क जक आखः सय्काच्वंम्ह निष्ठानन्द लिपा यक्व मेहनत यानाः आखः ब्वनाः नेपाः देय्या छम्ह नांजाःम्ह पण्डित जुयादिल। वय्कः छम्ह पण्डित जुयाः दुग्यंक अध्ययन याना तये धुंकूम्ह जूगुलिं थःके दुगु बौद्ध शिक्षाया ज्ञान सकसितं इनाबीत नेपाल संवत् 1021 सालय् जनबहालय् व नेपाल संवत् 1026 सालय् नहबही त्वालय् बौद्ध धर्मया ललित विस्तर, भद्रकल्पावदान आदि बाखं कनादिल। थुकथं येँया थासं थासय् बुद्ध जीवनया बाखं बांलाक कनादीगुलिं बाखं न्यनेगुलिं मन क्वसाःपिं आपालं दुगु वाः चाय्काः वय्कलं नेवाः भासं थःम्हं कनागु बाखं च्वयाः पिकायेगु मतिइ तयादिल। थुकिया लागि थः हे कलकत्ता झायाः आखःया थासा हयाः थः काय् पासा कयाः आखः कम्पोज यानाः नेपाल संवत् 1029 सालय् वय्कलं एकविंशति प्रज्ञापारमिता ग्रन्थ पिकयादिल। थ्व नेपाल भाषां थासा आखलं पिदंगु दकलय् न्हापांगु ग्रन्थ खः। अथे हे वय्कलं न्हि छपौ छपौ पिकाकां नेपाल संवत् 1034 साल बछलागा त्रयोदशी शुक्रवार खुन्हु ललित विस्तर सफू पूवंकादिल। आपालं बौद्ध धर्मया खँ दुथ्याःगु थुगु ललित विस्तर सफू गथे खँ ल्हायेगु खः, अथे हे यानाः देवनागरी लिपि छ्यलाः थासा आखलं पिदंगु नेपाल भाषाया दकलय् न्हापांगु गद्य सफू खः। थ्व सफू पिदने न्ह्यः तक सफू च्वइपिं च्वमिपिन्सं तत्कालीन बोलीचालीया भाषां मखु, पुलांगु भाषा व नेपाल लिपिं सफू च्वइगु खः। थथे बोलीचालीया भाषा देवनागरी लिपि छ्यलातःगुलिं यानाः तत्कालीन बौद्धतय्त थ्व सफू ब्वने अःपुका ब्यूगु जक मखुसे लिपायापिं च्वमिपिन्त नं बोलीचालीया भाषां नं सफू च्वये ज्यू धयागु स्यनाबिल। नापं हस्तलिखित रूपय् मखु, थासा आखलं पिकाःगु सफू जूगुलिं छकलं हे तःम्हय्सिथाय् ललित विस्तर सफू थ्यंके फत। थथे निष्ठानन्दं नेपाल भाषा गद्य साहित्यया इतिहासय् न्हूगु पलाः ल्ह्वनादीगु, न्हूगु लँपु छुनादीगुलिं वय्कःयात नेपाल भाषाया गद्य गुरु धाःगु खः। पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्य ललित विस्तरया नापं श्री प्रज्ञापारमिता देवीयागु एकविंशति श्लोकया भाषा सहित भद्रचरी श्लोकया भाषा व श्री बोधिज्ञान भाषा टीका आदि सफूत नं च्वयादीगु दु। ललित विस्तर बौद्ध ग्रन्थया प्रकाशनं नेपालय् नेपाल भाषाया नापं बुद्ध धर्मया पुनर्जागरणय् नं तःजिगु तिबः ब्यूगुलिं गद्य गुरु पण्डित निष्ठानन्द बज्राचार्ययात नेपाःया महायान बौद्ध धर्मया पुनरुद्धारक धकाः नं मानय् यानातःगु दु। नेपाल संवत् 1055 थिंलाथ्व चौथि खुन्हु वय्कलं थःगु नश्वर देह त्याग यानादिल। थुगु म्हसीका नेवाः सांस्कृतिक ज्ञानकोशपाखें न्ह्यब्वयागु खः। नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब।